अरे रमेश, या तो घर घर की कहानी है यार। अरे इनंग उनंग कई चली फिर रही हो, गोबर उठा के फेंक दे। तू दन उगा की उठी है कि तूने कई भी काम नी करियो। सुनो, आज कई भी काम नी करूंगा मैं। कई, कई भी काम नी करेगी तू, पर क्यों? आज मैंने करवा चौथ को व्रत है, ना दन भर पानी पीऊंगा, ना कई काम करूंगा। अच्छा। यो काको व्रत आगो असो, जेमें काम भी नी करो और पानी भी नी पिये, रहने तो मत कर असो व्रत। हाँ, नी, मैं तो करूँगा व्रत के। हाउ कर, म्हारे के करनो, तू ही दन भर भूखी प्यासी मरेगी। हाँ, तो मैं तो करूँगा, पर तुम सुनो, गोहाड़ा में गोबर पड़े रात भर को, तुम जाके फेंक आओ, जाओ। हाउ, यो दन और देखनो थो, फेंक दूँ मैं गोबर में, जा तू आराम फरमा। व्रत रह गई आज या, कई मालूम करना, कई कई काम करवाएगी आज म्हार से या। लगे दन भर काम ही काम करवाएगी व्रत का मारे आज। सांझ को गोबर ही पड़ियो, छोरी भी नी। कई रमेश दा, गोबर तम फेंक रिया, भाभी कहाँ गई? अरे भैया साहब, अब तमारे कई बताऊँ मैं, आज है नी करवा चौथ है नी, तो मैं घरवाली व्रत है, ना काम करेगी ना कई खाएगी, तो सारो काम मैं ही करूँगा। अरे यही समस्या म्हारे गेले, म्हारे घरवाली व्रत है, मैं भी यही काम कर रही हूँ, गोबर भी फेंक रही हूँ, सब काम म्हारे जिम्मे होगो आज। अच्छा, चलो तो हो, तम भी करो, मैं भी करूँ काम। और रमेश दा, तमने कितना दिया घरवाली के पैसा तमारी? पैसा? अरे मैंने अभी तो के 1 रुपया भी नी दियो, पर तम क्यों पूछ रहे हो? अरे दादा, 1000 तो साड़ी का ली गई, वो 2000 और नगद ली गई, अब कई मालूम कई कई लाएगी सामान हो। अरे आज रुको सही, भाभी तमसे मांगेगी पैसा, करवा चौथ है नी। हाँ भैया साहब, कई करा, देंगा पैसा ओके भी। सुनो, या लो लिस्ट है, जित्तो सामान लिखे मैंने, सब सामान लेकर जो मंडी से जाओ। यो है, मैं कई लिखो इत्तो सारो सामान यो? तम पढ़ लो नी तो। पढ़, रुक जा, ये पकड़, मैं गोबर फेंक दूँ। ला दे। करवो, चालनी, बिच्छा, चूड़ो, साड़ी 5000 की, नुक पालिश, टिकी को पत्तो, और 5 किलो मिठाई, और चांदी की पायल। और हाँ, ए, मैंने लाल को दारू क्वार्टर लेके भूल गई है, तुम लेके आओ दिया असो के। दारू को क्वार्टर? और वो भी लाल को? कई करेगी तू ओके? अरे तुम तो ले आइए बस। अच्छा। छोरी, यो कित्तो सामान है गो, यो कित्ता को आएगो? और भले यो सामान है नी कित्ता रुपया को है, पर आज तमारे इनके लेके आना पड़ेगो। आज मैं सुबह के व्रत है, ना तो मैंने कई खायो ना कई पानी पियो मैंने। अरे म्हारे तो लगे यो इत्तो सामान है नी, 10 से 15 हजार को आएगो, और म्हाकन पैसा भी नी, हफ्ता का है नी, दूध का 2000 रुपया मिले बस म्हारे। मैं है नी कई भी नी जानूं, मैं तमारे लिए व्रत है, तो तमारे सामान लेके आना पड़ेगो, तम भले कई भी कर लो। अरे तूने व्रत रह के म्हारे के लिए अच्छी टेंशन पैदा कर दी यार। तमारे थोड़ी शर्म आनी चाहिए। मैं तमारी लंबी उम्र के लिए व्रत रह रही और तमारे लिए टेंशन पैदा कर दी मैंने। अरे हाँ, हाँ, ज्यादा चिल्लाए मती, जाऊँ मैं बाजार, कोई से लूंगा उधार पैसा और लेके मैं सामान। हाँ, सांझे सामान लेके आ जाओ, मैं तमारे लिए व्रत है, जल्दी जाओ। हाँ, जाऊँ मैं। रुको बाजी, मैं है नी तमारे घरे आ रही थो बेहाल। क्यों, कई काम आगो असो? अरे वो तमारी लाड़ी है नी, वो करवा चौथ को व्रत है, तो उको सारो सामान लेके आनो, तम 10 हजार रुपये उधार दे दो, और तो म्हाकन है का पैसा। अरे रमेश, या तो घर घर की कहानी है यार। वो थारी काकी है नी, आज सुबह ही 10 हजार रुपये लेके गई है। कई मालूम कित्ता उजाड़ का आएगी वो, अभी तक तो घरे नी आई वा। यार, 10 हजार की व्यवस्था तो नी होएगी, पर मैं 2-4 दिन बाद कर सकूँ। अच्छा, नी हो पाएगी। चलो ठीक है, तो ये दे, दूसरा कन देखूंगा मैं। और विशाल दा, कहाँ जा रहे हैं? थोड़ा काम थो तुमसे यार। हाँ, बोलो ना, कई काम थो? अरे, वो तमारी भाभी है नी, वो करवा चौथ को व्रत है, तो उको सारो मंडी सामान लेके आनो, तो तम 10 एक हजार रुपये उधार दे दो यार, मैं दो एक दिन में तमारे दे दूँ पैसा वापस। अच्छा, भाभी करवा चौथ को व्रत है, तो तमारे 10 एक हजार रुपये उधार चाह रिया? चलो, दे तो दूंगा, पण लौटा दीजो एक दो दिन में। हाँ, जल्दी दे दूंगा मैं। लो, पूरा 10 हजार ही है, ठीक है? हाँ, हाँ। कई भैया, करवो कित्ता को दियो? 30 रुपए का। लो, दिखाऊंगा यार। चलो, करवो तो बढ़िया है यार। और ये चालनी कित्ता की दी? चालनी भी 30 रुपए की है। अच्छा, या भी 30 रुपए की है? हाँ। और या पूजा की फोटो? 50 रुपए की है भैया। अच्छा, या भी 50 रुपए की है? हाँ। चलो, तो ये रख दो पन्नी में। और एक ही गेल जो सामान रखा है ना, वो भी रख दीजो। ये पूजा की चीज़ है। हाँ, रख दो एक पन्नी में। तो तमारा पूरा पैसा कित्ता होगा? भैया, 30 ये और 30 की चलनी, 60, और 50 को फोटो, 110, और 10 की पूजा की पुड़िया दे दी, ठीक है नी? हाँ। तो 120 रुपया होगा। हाँ, कर दो पन्नी। हाँ। कर ही रही हो। ये लो। आओ भाई साहब। चलो, ये करवा नी तो सब ले लिया है मैंने। एक तो साड़ी और एक मिठाई और एक लाल क्वार्टर, ये और ले लूँ और फिर जाऊँ घरे में। अच्छा।